Buk 5. Welkam ol fren. Ol stori insaed long grin pija buk oli kam long buk blong God, we i Baebol. Oli tokbaot impoten man we i karem help blong God long taem blong trabol. Luk long narafala pija taem yu harem noes ya. Pija namba 1. Neeman i visitim haos blong Elisa. 2 King japta 5 ves 1 i go kasem 12. Elisa hem i wan bigfala tija mo profet blong God long Isrel. Wan dei wan man nem blong hem Neeman, hem i kam long haos blong hem. Hem i wan komanda blong Sairin ami, mo Sairin hem i ol enemi blong Isrel. Neeman hem i wan gud mo strong man, be hem i gat leprosi. Hem i kam long Isrel from hem i harem se Elisa bae i hilim leprosi. Be Elisa hem i no kamaot blong mitim hem. Elisa hem i sendem wan man blong hem blong talem long Neeman, "Yu go swim seven taem long Jodan Riva. Nao bae sik blong yu i finis." Neeman i harem tok ya hem i kros, i talem se, "A, wanem samting! Mi ting se bae i kam luk mi, mo singaot nem blong God blong hem, mo hilim leprosi blong mi." Nao Neeman i gobak wetem bigfala kros. Pija namba 2. Neeman long riva. 2 King japta 5 ves 13 i go finis long 19. Be ol man blong Neeman oli talem long hem blong i hambolem hem mo i no kros. Mo Neeman i go long Jodan Riva mo i wasem hem seven taem. Luk long pija ya. Neeman hem i glad tumas we ol leprosi blong hem i finis gud. Elisa hem i no fraet long man. Hem i trastem God. Hem save we God blong hem i save mekem eni samting. Be hem i save se ol man oli mas obeem God blong oli save sef long ol trabol blong olgeta. Pija namba 3. Elisa mo ami blong God. 2 King japta 6 ves 8 i go kasem 17. God i stap talem long Elisa long wanem taem ol Sairin oli kam blong atakem Isrel. Elisa hem i wonem king blong Isrel blong ol Sairin oli no save faetem olgeta. King blong Siria i talem long ol soldia blong hem, "Yufala i go faenem weples Elisa i stap. Ale bae mi save holem hem." Long wan eli moning, Elisa mo seven blong hem tufala i goaot mo luk ol man Sairin oli kam blong karem hem. Man blong wok hem i krae, "Masta, bae yu mekem wanem?" Profet Elisa i talem se, "Yu no fraet. Olgeta long saed blong yumi oli plante mo i winim olgeta ya." Nao man ya i luk ol hos mo ol jariot mo faea i stap raon long olgeta. Hemia hem i ol ami blong God i sendem olgeta blong lukaot olgeta. Pija namba 4. Elisa wetem ol blaen ami. 2 King japta 6 ves 18 i go finis long 23. Taem ol Sirian oli kam klosap long holem Elisa, hem i prea long God i talem se, "Mekem ol man ya oli blaen." Wantaem nomo olgeta soldia ya oli no save lukluk. Elisa i go luk olgeta mo i talem se, "Yufala i folem mi, mo bambae mi tekem yufala i go long man ya yufala i wantem." Elisa i lidim ol blaen man ya i go long Sameria, ol jif blong Isrel. Longwe Elisa i prea long God bakegen, God i openem ol ae blong olgeta man ya. Nao ol Sairin oli luksave se oli stap long siti blong ol enemi blong olgeta. Nao king blong Isrel i wantem kilim olgeta. Be Elisa i talem se, "Givim kakae long olgeta mo wota, mo letem olgeta i go." Ol fren, God blong Elisa hem i bigfala i bitim olgeta blong enemi blong yumi. Pija namba 5. Siria i raonem Sameria. 2 King japta 6 ves 24 mo 2 King japta 7 ves 2. Taem ol ami blong Siria i kam bakegen blong faet wetem Isrel, oli goraon long siti blong Sameria. Hem i tekem longtaem blong oli goraon long siti ya. Nao ol laen blong Isrel blong siti oli nomoa gat kakae i stap blong kakae. Luk pija ya. King blong Isrel i wokbaot i go antap long top blong wol blong siti ya. Nao tu woman oli kam luk hem, oli krae mo askem king blong helpem olgeta. Nao oli harem oli hanggri mo tufala i stap kakae pikinini blong tufala. Nao king i no save wanem blong mekem. Hem i kros tumas from God i no sevem olgeta from Sirian. Hem i tingting blong kilim Elisa, wokman blong God. Afta Elisa i sendem toktok i go long king. Hemia nao samting ya we God i talem. "Taem tedei mo tumoro, bambae mi salem flaoa long get blong Sameria." Pija namba 6. Ol fo lepa. 2 King japta 7 ves 3 i go finis long 20. Nao long taem ya i gat fo man oli stap afsaed long doa blong bigfala ston wol ya, long taon we oli gat sik long skin blong olgeta, we soa i fulumap bodi blong olgeta. Mo oli talem se, "From wanem bambae yumi stap wet long ples ya gogo yumi ded? Yumi traem go long ples we ol Sirian oli stap." Taem oli stap wet, oli harem wan bigfala noes olsem ol ami oli stap kam. Oli fraet tumas mo oli terem ol samting blong olgeta mo oli go wanwan. Taem ol fo lepa ya oli kam, i no gat wan longwe. Olgeta oli tekem kakae mo ol samting oli wantem. Nao oli talem long olgeta, "Hem i nogud. Hemia i dei blong gud nius, mo bambae yumi no serem wetem wan." Kwiktaem nomo oli gobak long Sameria mo talem long king. I no longtaem ol man oli stap salem kakae long kamp blong Siria mo long get blong Sameria. Elisa i talem se God i sevem ol Isrel, mo samtaem i sevem wokman blong hem Elisa. Pija 7. Jona i ranawe from God. Jona japta 1 ves 1 i go kasem 7. Afta Elisa hem i ded, i gat wan narafala profet long Isrel, nem blong hem Jona. God i talem long Jona blong go long bigfala siti blong Ninive mo talemaot ol tok ya, "Mi save fasin nogud blong ol man longwe." Ol man Ninive tu oli enemi blong ol man Isrel. Jona i no wantem go luk olgeta, mo hem i wantem ronawe. Hem i faenem wan sip mo olgeta oli go. Nao wan bigfala hariken i kam antap long solwota. Ol man long sip oli fraet tumas. Oli talem se, "Yumi sakem ol spesel ston blong faenem se hu i stamba blong trabol ya." Pija namba 8. Jona wetem bigfala fis. Jona japta 1 ves 8 i go kasem Jona japta 2 ves 10. Nao ol wokman blong sip oli askem Jona, "Yu mekem wanem?" Nao hem i talem se hem i stap ronawe long God. Nao oli talem long hem se, "Bae mifala i mekem wanem long yu, blong mekem solwota i kwaet?" Jona i talem se, "Sakem mi i go long solwota." Be Jona i no ded. Luk pija ya. Wan bigfala fis i solemdaon Jona. Hem i stap laef long bel blong fis ya tri dei. Afta nao fis i traot long Jona long ples we hem i drae. Pija namba 9. Jona long Ninive. Jona japta 3 ves 9 i go kasem 10. God i toktok long Jona bakegen, "Yu go long Ninive mo talemaot tok we mi talem long yu." Nao Jona i folem tok blong God mo i go long Ninive. Hem i talem long olgeta se, "Long 40 dei God bambae i spolem gud olgeta." Ol king mo olgeta man oli krae i go long God blong helpem olgeta. Oli tanem baksaed blong olgeta long ol fasin nogud. Nao God i no moa spolem olgeta. Fren, yumi evriwan i olsem Jona wetem ol man long Nineve. Yumi no folem tok blong God mo yumi no mekem fasin nogud. Be Jisas i givim laef we i no save finis long olgeta we oli tanem bak long ol fasin nogud mo folem hem. Pija namba 10. Esta wetem king. Esta japta 1 ves 1, mo Esta japta 2 ves 18. Esta hem i wan yang gel Jiu, hem i kam long lan blong Isrel. Ol famle blong hem i ded, mo Modekae, angkel blong hem, i lukaot long hem. Esta mo Modekae i go long kalabus wetem ol man Isrel. Mo oli tekem olgeta i go long lan blong Pesia. Nao king blong Pesia hem i wan strong man. Evri man i fraet long hem. Taem kwin blong hem i mekem hem i kros, hem bae i mas lukaot wan narafala kwin. Bambae hem i singaot ol naesfala gel i kam long pales blong luk hem. Afta nao long olgeta evriwan, hem i tekem Esta blong i kam niu kwin. Be Esta i no talem long eniwan se hem i wan Jiu. Pija 11. Modekae i no wantem bodaon. Esta japta 3 ves 1, mo Esta japta 4 ves 17. Haman i wan bigfala man blong Pesia. Modekae i mekem wosip long tru God. Hem i no wantem bodaon long Haman. Nao Haman i kros. Hem i mekem plan blong kilim Modekae. Wan dei hem i talem long king, "Ol Jiu oli no mekem wanem we lo blong king i talem. Mekem wan lo we bae i save spolem olgeta." Haman i givim mane long king blong hem i folem ol plan we hem i mekem. Haman i talem long ol man se wan dei bambae oli mas kilim evri Jiu. Modekae i talem long Esta blong i talem long king from ol man blong hem. Be Esta i se, "Sipos eniwan i go luk king be i no singaot, bae i mas ded." Hem i talem long ol Jiu blong prea from. Afta i talem se, "Mi bae mi go luk king. Sipos mi ded, be bae mi ded." Pija 12. Kakae blong Esta. Esta japta 5 ves 1 i go kasem Esta japta 7 ves 10. God i ansa long prea blong ol man Jiu. Nao king i tekem Esta. Hem i talem long olgeta blong kam long wan spesel kakae. Hem i talem long Haman tu blong kam. Taem long kakae ya, king i askem Kwin Esta se, "Yu wantem wanem?" Esta i se, "Mi wantem laef from ol man blong mi. Oli talem se bae oli kilim olgeta." Nao king i talem se, "Hu bae i mekem fasin olsem?" Esta i se, "Enemi blong yumi, hemia devel man Haman." Nao king i kros taem i harem ol plan blong Haman. Hem i mekem Haman i hang long ples we hem i bin rere blong hem blong hangem Modekae. Afta evri Jiu oli laef. Fren, Esta i redi blong ded blong sevem ol man blong hem. Be Jisas i laekem yumi tumas. Afta nao hem i ded blong sevem yumi evriwan long ded we i no save finis. Pija namba 13. Daniel mo fren blong hem. Daniel japta 1 ves 1 i go kasem 20. Pija ya i soem Daniel wetem tri fren blong hem. Olgeta oli Jiu. Oli tekem olgeta i go long lan Babilon long han blong ol enemi. Nao king blong Babilon i wantem olgeta blong wok blong hem. Nao olgeta i mas lanem lanwis mo ol kastom blong Babilon. Daniel wetem fren blong hem i no wantem kakae ol gudgudfala kakae blong king. Hemia i no stret long kastom blong Jiu. Olgeta oli save se oli mas folem tok blong God mo ona long hem. Nao oli askem ol frut nomo blong kakae mo dring wota. Man we i lukaot olgeta i fraet se bambae olgeta oli bunbun mo oli sik. Be God i lukaot gud olgeta. Nao oli kam bigman mo oli waes moa, i bitim ol yang man blong Babilon. Pija namba 14. Daniel wetem king blong Babilon. Daniel japta 2, ves 1 i go kasem 49. Nao king blong Babilon i luk wan drim. Hem i singaot ol waes man blong hem blong talemaot mining blong drim ya. Be oli no save. Nao hem i wantem kilim olgeta evriwan. Daniel i go luk king mo i talem se i gat wan God long heven we hem i save tingting blong man. Bigfala God ya i stap talem long king wanem bae i hapen long fiuja. Long drim ya, king i luk evri kingdom long wol. Afta hem i luk wan bigfala kingdom i spolem evriwan. Hemia kingdom blong God we i no save finis. Daniel i talem ol samting ya long king. Nao king i hapi long Daniel. Mo ol waes man oli laef bakegen, mo Daniel hem i lukaotem ol man blong evri ples long Babilon. Pija 15. Aedol long gol. Daniel japta 3, ves 1 i go kasem 12. Ale king blong Babilon ya i katem wan bigfala aedol long gol, mo hem i singaotem ol man mo woman blong oli kam prea long aedol ya. Mo ol wokman blong king oli talemaot long evri man se taem oli harem miusik, evriwan oli mas bodaon long aedol ya mo mekem sakrifaes long hem. Be sipos wan man i no mekem sakrifaes long hem, bae oli sakem hem i go long faea. Ale ol fren blong Daniel, Sedrak, Mesek mo Abednego, oli no mekem sakrifaes long aedol ya. Oli stap mekem sakrifaes long hae God blong heven nomo. Ale sam man i go talemaot long king se, "I gat sam laen blong Isrel we oli no mekem wanem we yu bin talem. Olgeta oli no mekem sakrifaes long aedol long gol." Pija 16. Wan bigfala faea. Daniel japta 3, ves 13 i go kasem 30. Ale king i sendem toktok long Sedrak, Mesek mo Abednego. Hem i talem long trifala se, "Sipos yutrifala i no mekem sakrifaes long pija ya, bae oli sakem yutrifala i go long hot faea. Wanem god nao bae i sevem yutrifala?" Ale trifala i talem se, "God we mitrifala i mekem sakrifaes long hem, bae i givhan long mitrifala. Be sipos hem i no mekem, bae mifala i no save mekem yet sakrifaes long pija blong gol." Ale oli sakem Sedrak, Mesek mo Abednego i go long faea. Ale king i go long faea i singaot se, "Kas, mi luk olsem fo man i stap long faea. Namba fo hem i luk olsem pikinini blong God." Afta trifala man ya i kamaot, faea i no bonem nating trifala. Ale king i talem se, "God blong Sedrak, Mesek mo Abednego i sendem enjel blong hem blong givhan long trifala man blong hem. I no gat wan god bakegen we i save mekem olsem." Pija 17. Daniel i prea long God. Daniel japta 6, ves 1 go kasem 13. Ale Daniel i stap long kantri ya, hem i kam wan haeman. Ol narafala man i stap lukluk nogud long hem. Be olgeta oli no faenem wan nogud saed long Daniel, from se hem i stap mekem wanem we king i talem. Ale ol enemi blong hem oli go talem long king se, "King, yu mas mekem wan loa we i talem se ol man i save prea long yu. Be sipos man i prea i go long God o eni narafala man, bae yu king, bae yu sakem hem long wan hol we i fulap long laeon." Ale king i agri long tingting ya. I mekem niufala loa ya. Daniel i harem niufala loa blong king, be i gohed blong prea long God olsem we hem i mekem evri dei. Taem ol enemi oli luk hem i stap prea, oli go talem long king se, "Daniel i no folem loa we yu yu mekem." Pija 18. Daniel i go long hol blong laeon. Daniel japta 6, ves 14 go kasem 24. Be king i no wantem sakem Daniel long haos blong laeon, nogud hem i ded. Be hem i no save jenisim loa blong hem nao. Ale oli sakem Daniel i go long laeon. Ale long nekis dei, long eli moning, king i resis i go long haos blong laeon i singaot, "Daniel, olsem wanem long God blong yu? i sevem yu long laeon?" Ale Daniel i ansa se, "Yes, God blong mi i sendem enjel blong hem i kam. Nao i sarem maot blong laeon." Ale king i glad tumas. Oli karemaot Daniel long hol blong laeon. Ale king i talem se oli mas sakem ol enemi blong Daniel long haos blong laeon. Wantaem nomo ol laeon oli terterem olgeta. Ol fren blong mi, yumi no fraet long wanem we man i mekem long yumi. Sipos yumi folem fasin blong Daniel mo trifala fren blong hem we oli obei long Hae God nomo, nating we oli kilim yumi, yumi save stap gud from we Jisas i kam long God blong givim laef afta long ded. Pija 19. Nehemaia wetem bigfala king. Nehemaia japta 1, ves 1, go kasem japta 2, ves 7. I gat wan man, Nehemaia, we hem i wan laen blong Isrel. Hem i folem tok blong God, hem i stap long Babilon, afta long taem blong Daniel. Ami blong Babilon i spolem finis tabu taon ya, Jerusalem. Mo olgeta we oli stap yet long taon ya, oli fesem plante trabol. Nehemaia hem i wan wokman blong wan bigfala king. Wantaem king blong hem i luk hem, i askem se, "Nehemaia, fes blong yu i nogud olsem from wanem? Yu yu no sik? Ating wan samting i mekem yu yu harem nogud? Fes blong yu i nogud olsem from wanem?" Nehemaia i talem Jerusalem wetem ol man blong hem longwe. Nao king i talem se, "Yu stap askem wanem?" Ale Nehemaia i prea long God, mo i talem long king se, "Sendem mi long taon blong ol apu blong mi, blong mi save bildim taon ya bakegen." God i ansarem prea blong Nehemaia, ale king i agri long wanem we Nehemaia i askem. Pija 20. Nehemaia i go lukluk Jerusalem. Nehemaia japta 2, ves 7 i go kasem 20. Ale king i givim ol samting blong bildim haos long Nehemaia, mo i sendem ol man blong givhan long hem. Olgeta oli wokbaot i go long Jerusalem. Ol enemi blong Nehemaia mo laen blong hem oli kros. Oli no wantem eni man i givhan long laen blong Isrel. Nehemaia i no fraet long olgeta. Hem i wantem luk Jerusalem. Ale hem i wokbaot i go raon long taon ya long naet, blong oli no luk wanem we hem i stap mekem. Long narafala dei, Nehemaia i talem long ol laen blong hem blong oli bildim Jerusalem bakegen. Afta bae oli no moa stap long trabol. Hem i talem long olgeta se, "God i stap wetem yumi. Yufala i no fraet long enemi blong yufala." Nao ol laen blong Isrel oli agri blong wok wetem Nehemaia blong bildim taon ya Jerusalem. Pija 21. Oli bildim wol blong Jerusalem. Nehemaia japta 3, ves 1 i go kasem japta 6, ves 19. Luk pija ya. Ol laen blong Isrel oli stat wok nao. Sam oli karemaot doti mo ol narawan oli bildim ol wol mo get, mo ol enemi blong olgeta oli kros we oli kros. Nao oli wantem kilim olgeta we oli stap wok. Ale Nehemaia i prea long God bakegen. Hem i wantem se God i soem long hem se hem i mas mekem wanem. Ale Nehemaia i mekem sam long ol man blong gad taem oli stap wok. Evri man i karem ol nalnal blong faet. Ol enemi oli no kilim Nehemaia mo laen blong Isrel. Nao oli wok gogo long 52 dei. Oli bildim bigfala wol blong taon bakegen. Pija 22. Esra hem i ridim wan lo. Nehemaia japta 8, ves 1, go kasem japta 13, ves 31. Oli wokem finis bigfala wol blong taon, ale ol laen blong Isrel oli kam tugeta bakegen long Jerusalem. Esra, pris blong God, i ridim tabu buk ya i go long olgeta. Nao ol man oli stat blong krae, from we oli save se oli no bin mekem wanem we God i wantem. Hemia nao, God i mekem ol enemi oli spolem taon blong olgeta bifo. Nao ol laen blong Isrel oli wantem lego ol fasin nogud blong olgeta. Oli wantem folem God bakegen. Nehemaea i talem long ol man se, "Yufala i no wari. Naoia gladhat blong God hem i paoa blong yufala." Ol fren blong mi, yufala i glad olsem ol man wetem Nehemaea bifo. God i mekem yufala i glad taem yufala i kam Kristin man, mo i mekem wanem we tok blong hem i talem long Baebol. Yu wantem kam wan Kristin man? Bae mi talem rod blong yu naoia. Pija 23. Jisas i stap long kros. Jon japta 19, ves 17 go kasem 30, mo long Romans japta 5, ves 8. I gat wan rod nomo blong save God. God i sendem pikinini blong hem blong soemaot rod long yumi. Jisas i stap long wol longtaem finis. Hem i mekem fulap gudfala samting blong givhan long ol man. Hem i soem hao blong yumi lavem God. Be yumi no folem wanem we hem i wantem. Yumi mekem sin we hem i no stret long God. Panis blong sin hem i olsem yumi mas go long bigfala faea. Be God i sevem Elaesa mo Daniel wetem sam narafala man long ded. Mo hem i save sevem yumi tu. Ale, hem i letem Jisas i ded long ples blong yumi. God i letem ol man nogud oli kilim Jisas, oli nilim hem long kros long wud. Jisas i wantem tekem panis blong sin blong yumi, from we hem i laekem yumi. Ale, God i save fogivim ol sin blong yumi. Mo yumi save kam long fes blong God. Hem i mekem spirit blong yumi i laef, mo yumi save save God mo sevem hem. Pija 24. Jisas i rod blong go long heven. Matiu japta 7, ves 13, mo Jon japta 14, ves 6. Ol fren blong mi, nogud fasin we yumi stap mekem oltaem i stap lidim yumi long wan rod we i go stret long faea. Evriwan i mekem fasin we God i no wantem. Yumi evriwan i stap long rod blong Setan. Be Jisas i harem nogud mo i ded blong sevem yumi long panis ya. Nao hem i laef bakegen. Hem i soem rod blong go long God. Yumi mas folem rod blong Jisas naoia. Hem i wan smol rod. Samtaem bae yumi harem nogud long laef ya olsem Daniel wetem ol fren blong hem. Be Jisas nao i rod blong go long heven. Long heven i no gat sik, i no gat kil, i no gat harem nogud. Hem i ples blong glad mo pis. Mo God i stap longwe. Jisas i talem se hem nomo i rod. I no gat wan i save go long Papa God. Ale, ol fren, yufala i prea long Jisas naoia. Askem hem blong i soem yu rod blong go long God.